A tiohi toitoi, e ite oe e fa poro, nui te hakatu o te atau poro. Ua vae tia te taha no atou tikitahi. E tahi poro i mokai, a imi mai. E haka ite ā te poro i mokai e tahi ata kapoipoi metie i vavena e ua kuea. E haka ite ā te poro i mokai e tahi kokeoto'u ereere i nohe kuea. E haka ite ā te poro i mokai e kuea pukiki ma a'o o te ata kapoipoi metie. I hea te poro i mokai? E, oi nei te poro i mokai. E haka ite ā e tahi ata kapoipoi vavena i na kuea. E vai ā e tahi kokeoto'u ereere i nohe kuea. Ma a'o o te ata kapoipoi metie e kuea pukiki. E tia nei ia oe e haavivini e, i oto o tenei poro e vai ā e tahi kokeoto'u, e tahi kuea i una o te kokeoto'u, me te ata kapoipoi ma a'o o te kokeoto'u, e vai ā iho ā e tahi kokeoto'u, e tahi kuea i nohe kokeoto'u, me te ata kapoipoi ma a'o o te kokeoto'u.